นั่งอยู่ทางพุ้นก็สาธุคือกันติ บัดใดนี่ ธ.ก.ส. หลายคือกันเนาะ โอ้ย ผู้บอกมื้อวานนี่ เป็นหยังคือบ่บอกอัน 87 ว่าถอ อาตมาฝันคือบอกว่า 88 เนี่ย ซื้อ 88 มันก็ออก 87 ซั่นตั๊ว จะเป็นบุญบ่ฮอดหลาย ฝันว่าได้ทาแป้งซะเด้ ฝันว่าได้ทาลิปสติก ฝันว่าทาแป้ง พะนะ ก็ทาลิปสติก โยมแม่อีหยังนอ เพิ่นบอก 88 น่ะ โยมแม่ใดล่ะ บอกเมื่อวานเนี่ย บ่บอก 87 78 โว้ย เนาะ ได้บ่ถืกจ่อย บ่เป็นหยัง เรื่องของโชค เรื่องของลาภ เจริญพรเด้อ ญาติโยมพี่น้อง โยมแม่บุญหลาย โยมแม่บัวไหล โยมแม่ประมวล โยมยายออมแอม นะ มื้อนี้ก็มาเว้า มาจากันคือเก่านั่นละ ในหลักของธรรมะ ญาติโยมพี่น้อง ฟังแล้วจะได้เกิดประโยชน์โสตถิผลเน่ แก่ชีวิต แก่ครอบ แก่ครัวของเฮา ญาติโยมพี่น้อง นะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เป็นจั่งใดน้อ หนาวแล้วไปน้อ ทางพุ้น หนาวแล้วหรือยัง นอนห่มผ้าบ่ มันร้อนหรือมันหนาว โยมพ่อโยมแม่ เอา ฉะนั้นแล้วบัดนี้มาฟังธรรมะ ศรัทธาญาติโยมพี่น้อง ฟังเทศน์ฟังธรรม นำกัน คันมันดีก็แชร์ออกไป อีพ่ออีแม่ญาติโยม โยมว่าเฮาท่านทั้งหลายนี่ เฮาละความโกรธนี่ละยากบ่โยม อาตมาว่าการละความโกรธนี่ ปาดโธ่ มันเป็นสิ่งอีหยังที่ละได้ยากมากเด้ ความโกรธนี่ คันมันมีผู้ใดผู้หนึ่งนี่ มาเว้าให้ผิดหูผิดตา สาธุบัณฑิตสีผ่อง คันมันมีผู้ใดมาเว้าให้เคืองหูทันทีนี่ มันเฮ็ดให้ใจเฮานี่ปวดจ้าวจ้าวขึ้นมาเลยเด้ เนี่ย ทำให้ใจเราปวด หรือเฮาไปปั๊บนี่ ไปในงานนั่น ไปเห็นสิ่งนั่นนี่ มันบ่เจริญหูเจริญตา หรือมันขวางหูขวางตา ร่างกายเฮา ใจเฮานี่ มันสิสั่งให้บันดาล ความโกรธออกมาเลยนะ บางคนนี่ผู้ใดเว้าผิดหูบ่ได้ โกรธทันทีนะ โกรธขึ้นทันทีเลย เจริญพร แม่ครูอรชา ยอดมูลคลี โอ้ย ปีนี้ไม่มีโอกาสได้ไปแม่สายเลย โยมแม่ครู ได้ให้มีโอกาสก่อนเด้อ จะได้ไปแม่สาย แม่สายน่าจะอากาศน่าจะเย็นแล้วนะ ฉะนั้นแล้วญาติโยมท่านทั้งหลาย ความโกรธนี้อยู่ไม่ไกล อาตมาเทศน์เรื่องบุญคู่ของสามีภรรยาเมื่อวานนี่ ลางคนนี่เครียดแฮง เครียดให้ผัวแฮง เครียดให้สามีของตนแฮง ใสผู้ใดเครียดให้ผัวแน่นี่ นั่งอยู่นี่ มีบ่ ป้อยผัวมีบ่ เครียดให้ผัวน่ะ ผัวกินเหล้าแน่ก็เครียด ผัวเข้าบ้านดึกแน่ก็เครียด เขาเฮ็ดงานให้บ่ตามต้องการ บ่ตามที่ต้องใจก็เครียดก็โกรธ เนี่ย เมื่อมันเครียดมันโกรธแล้วบัดทีนี้เนาะ อาตมามาคิดเบิ่งแล้วนี่ โอ้ย พวกคนเฮามันปากันนี่ย้อนคำเว้านี่ล่ะ มันปากันนี่ย้อนคำเว้าคนเฮา มันมีความโกรธแล้ว มันบันดาลโทสะ บันดาลอิหยังต่ออิหยังมานี่ เอายกตัวอย่างเนาะ อันนี้บางก๊ก บางกลุ่ม บางซุมว่าเถาะ อาจสิเป็นไปบ่หมดดอก ผัวกินเหล้าแน่ เมียก็เครียดซั้นเด้ บัดนี้ เข้าบ้านบ่ตรงตามเวลาแน่ก็เครียด บัดนี้กลับมาฮอดบ้านจ่มบัดเนี่ย จ่มปิดจ่มป่อย จ่ม ว่าซั่น จักว่าจ่มอีหยัง จ่มคักจ่มแน่ จ่มให้กันนั่น จ่มให้ผัวนั่น มาบ้านบ่ตรงตามเวลา ออกงานเนี่ย จักว่าไปค้างไปเคิงอยู่ไส คนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน คนถ่าคนคอย เป็นหยังไปฝอยนั่นฝอยนี่ จ่มดูต่อดู ดูต่อดู บัดนี้มันสะสมเด้ ยาย บัดนี้ พอแต่มันสะสมเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้ ผู้เป็นสามีนี่ ออกเที่ยวซะตัวบัดนี้ พอแต่เที่ยวแล้ว บัดนี้ก็ไปพ้อนารีน้อย ไปพ้ออีนางน้อย สมมุติเนาะ อาตมาก็บ่เคยไปดอก สมมุตินี่ คิดว่านะ บัดแต่ห้วยพระจั่งใด๋จะมาฮู้ดีอุบาทอุเบียดแท้ หลวงพี่เอนี่ก็ได้ แม่นเคยไปบ่ บัดสิว่าเด้ล่ะ บ่เคยไปดอก แต่ว่าสมมุติสู่ฟัง สมมุติว่าไปร้านเหล้าเนาะ มีอีนางน้อย ไปสั่ง "ละ เอาอันเบียร์จัก 2 ขวดแหน่" "จ้าพี่ เอาเบียร์หยังล่ะพี่ เอาเบียร์หยังอ้าย" นั่นนะ "เอาเบียร์อันลีโอ" "น้องเปิดให้บ่จ้า" บัดนี้มันออกนอกบ้านไปได้ยินจ๊ะยินจ้า มีคนบริการดี มีคนเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่า ห้วย ใจมันหลงซะเด้ คนเฮานี่ พออยู่บ้านบ่กินเหล้า สูบยาจักเทื่อ โอ้ สาธุ สมาดีแท้อีแม่ บ่ได้จ่มให้กันดอกบัดนี้ ไปหาเมียเจ้าของ บัดเมียจ่มเนาะ บัดไปทางนอก บัดจะได้ยินเสียงจ๊ะเสียงจ้า เสียงหวานยินอ้อย ไปบัดนี้มันก็ม่วนไปหน้าเถอะ ตัวบัดนี้มันคิดซะเด้ คนเฮาเนาะ เขาว่าผู้หญิงนี่ปากหวานเด้ พระพุทธเจ้านี่ตรัสเลยว่าเด้ ภิกษุนี่ไม่ควร ไม่ควรพูดกับสตรีพุ้นเด้ เพิ่นตรัสเด้เด้ ได้ยินเสียงโหวงเสียงหวานแน่นี่ บัดนี้ไปทางพุ้น บัดได้ยินเสียงหวาน กลับมาบ้านเมียเจ้าของได้ยินเสียงโกรธ ได้ยินเสียงจ่ม เอาไปเอามาใจออก ทำให้คู่นี่ร้าวทันที นั่น ญาติโยม มันเกิดจากการเว้า การจาการนี่ล่ะ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดหมู่เฮาสิบ่โกรธ แน่ เฮาสิระงับความโกรธเจ้าของไว้จั่งใด เฮาฮู้ความโกรธมันมานี่ คันผู้ใดมีสติเท่านั้นถึงสิฮู้ว่าโกรธมันมา คันผู้ใดบ่มีสติ สิบ่ฮู้ว่าโกรธมาเลย ญาติโยม นี่ แม่ออกจำศีลเฮาเด้อ นี่นั่งฟังอยู่นี่หลายผู้หลายคนนี่ แม่ออกจำศีลเฮานี่ คันคือชื่อว่าเป็นแม่ขาวแล้วนี่ ให้ ให้พิจารณา ให้มันมีสติ ฮู้ว่าโกรธสิมานี่ เฮาข่มไว้ นี่ ข่มไว้แม่นวล แม่บัวไหล เฮาข่มไว้จักหน่อย ข่มไว้จั่งใด คันเขาเว้ามานี่ มันผิดหูปั๊บนี่ บัดนี้เฮาฮู้แล้วว่ามันผิดนี่ บัดนี้มันโกรธขึ้นแล้วเด้ บัดนี้เฮาข่มไว้ จากเฮาสิด่านี่ จากเฮาสิด่านี่ เฮาฮู้แล้วว่าเฮาเว้าไปนี่ มันสิผิด มันสิพลาด มันสิด่า บัดนี้เฮาบ่ด่า บัดนี้ เฮาลองบ่ว่าเบิ่ง เฮาข่มไว้ นี่คือเฮาข่มไว้ ผัวเคยกินเหล้าติ จ่มให้ผัว จักสิกินอีหยังกะดอกกะแด้ กินซุมื้อซุวัน กินไปมันเกิดประโยชน์ประหยัยหยัง กะแนวคนเฮามันอยู่นำกัน มันกะอยากจ่มให้กันแน่เนาะ บ่ว่าแต่ผู้ใดล่ะ แม้แต่พระอยู่นำกันกะยังอยากจ่มให้กัน นั่น เป็นซั่น บัดนี้เฮาฮู้ว่ามันสิมาอยู่เด้ โกรธนี่ บัดนี้เฮาข่มไว้ เฮาบ่เว้า เฮาบ่ว่า นี่มันกะซ่อยระงับได้เด้ บัดนี้เอาอันใดไประงับมัน เอาเมตตา เอาสงสาร เอาความเหลือโตน เมตตาสงสาร จะได้เห็นผัวกินเหล้า เมาเซโสกเซซ่ายมากะ โอ้ย เฮาก็ดีตั๊วละเนาะ เฮามักม่วนนั่น เฮามักม่วน เฮาบ่เครียด เฮาบ่ขมไปไผ โอ้ย กินไปโลดเถา นั่น กินแล้วเมาแล้วก็นอนส่ำนั้นล่ะ บ่ได้ไปยุ่งยากเฮือนไผเขา ก็กินเฮือนเจ้าของ เหล้าเจ้าของซื้อกิน นี่ คันผู้ใดข่มได้ระงับได้แบบนี้ หมายถึงมองโลกในแง่ดีนั่น มันสิเป็นบุญ อีพ่ออีแม่ บ่จ่มปิดจ่มป่อยเด้ นั่น เป็นจั่งซั้น บ่ได้เดือดร้อนผู้ใด เฮากินเหล้ามักม่วนก็ซ่างเฮาเถาะ เป็นซั้น บัดหาซุมผู้ชายเด้ ซุมผู้ชายนี่ สมมุติว่ามีขบวนนางแห่นางฟ้อน เห็นเมียเจ้าของไปฟ้อนไปรำเนาะ ลางคนนี่ว่าเมียซะเด้ นั่น มันมักติแนวจั่งซี้ เฒ่ามาแล้ว เข้าวัดเข้าวาแล้ว จั่งใดไปหาฟ้อนหารำ บ่อายเด็กน้อยเด็กแดงเอ้ย เฒ่าพอแฮงแล้ว ไปเฮ็ดก็เฮ็ดบ่คือ นั่น อันนี้ผู้มองโลกในอีกแบบหนึ่ง บัดนี้ถ้าเรามองแบบไม่มีความโกรธ โอ้ย ซ่างเฮาเถาะ เฮามักม่วน ซ่างเฮาเถาะ เฮามักฟ้อน ให้เฮาฟ้อนโลด ดีตั๊ว เฮาได้แต่งตนแต่งโต ใส่ซิ่นใส่ผ้า สามารถจบผู้งามเปิ้นเวิ้นแท้ เนี่ย นี่ เฮามองแบบไม่มีความโกรธ ญาติโยม อย่าไปโกรธผู้อื่นเถาะ คันไปโกรธไปเครียดผู้อื่นแล้วเนี่ย มันเฮ็ดให้เจ้าของนี่บ่สดใส นี่ จั่งแม่ศรีบ้านหนองปลาแดกนี่ บ่มีโกรธไผ บ่มีเครียดให้ไผ หัวเต๊อะหัวเติน โอ้ย ชีวิตโสภาแฮง ลูกก็บ่ได้ห่วง ผัวก็บ่ได้มี บ่ได้มีอันใดห่วง ไปม่วนไปยิน คันไปฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ นายเอว่า ไป สิพากันขนกันไป ว่าซั่นว่า นายเอว่า นั่นแหล้ว ม่วนเต๊อะม่วนเติน บ่มีโศกมีเศร้า สาวโสดอยู่นำกันนั่น แม่ศรีกับแม่พานั่น มีแต่สาวโสดอ้อยต้อยเลย ซุมผัวบ่มี ซุมนี่ บ่ได้เป็นห่วงเป็นใยอันใด เลี้ยงแต่หลานม่วนกุบ แตกสวดสวด คือแมงอี๊ด คือจักจั่นฮ้องนี่ เข้าไปอันหลานเพิ่นนั่น แตกสวดสวดอยู่ นี่บ่มีโศกบ่มีเศร้า หน้าตาสดใสสดชื่นนี่ เพิ่นจั่งว่าให้ละซึ่งความโกรธ มันก็ละได้หลายอย่าง คันฮู้ว่ามันสิโกรธอยู่นี่ ข่มใจไว้ เอาเมตตามันข่มไว้ เอาสงสารข่มไว้ เพิ่นว่า นี่ล่ะญาติโยม ข่มได้บ่ อันนี้ละความโกรธเด้อ บัดนี้ละความโลภ บัดนี้ ละความโลภ ฮู้ว่าเจ้าของมีความโลภบ่ มาแต่เบิ่งหมอลำระเบียบวาทศิลป์ ป๊าด ระเบียบลำอยู่บ้านเสม็ดมื้อคืนเนี่ย งานหยังล่ะแม่ศรี ไปเบิ่งหมอลำระเบียบพะนะ สมาคักสมาแหน่แท้ เอิ้นไปเปิดหูเปิดตา เบิ่งหมอร้องหมอลำ เปิดหูเปิดตา ดีละละ ไปคลายเครียดไปอีแม่ เขาว่าคนหลายคักเด้ ระเบียบวาทศิลป์มื้อคืนนี่ เพิ่นลำอยู่บ้านเสม็ด ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก หมอลำใหญ่ คันแม่นอยู่ใกล้อาตมาก็สิไปเบิ่งอยู่ดอก หมอลำก็ได้ แต่มันอยู่ไกลโพด บัดนี้อันนั้นละความโกรธ บัดนี้ละความหลง บัดนี้เอา โอ้ ละความโลภ โกรธละโลภ ละความโลภ โลภมันเป็นจั่งใดโลภ สาธุค่ะ เป็นคือหลวงพี่เว้าล่ะจ้ะ สาธุ บัดทีนี้โลภนี่ ห้วย มันก็มีความอยากได้อยู่เด้เนาะ อยากได้หยังล่ะ เฮาอยากได้นี่ ได้ในสิ่งที่มันเป็นไปได้เด้ อีแม่ ความโลภนี่ เพิ่นสอนว่าเฮาท่านทั้งหลายนี่ อย่าทะโลภเอาของผู้อื่น อย่าทะอยากได้เกินโตหลาย มันบ่งาม นี่ เป็นจั่งซั้น อยากได้เกินโตนี่มัน อยากได้เกินตัวนี่มันโลภบ่ดี แต่ว่าคัน โลภด้วยความอยากได้ด้วยความบริสุทธิ์อันนี้ดี โลภจั่งใด โลภ สมมุติว่าไปตัดอ้อย ปกติได้มื้อละ 300 กูสิโลภเอามื้อละ 400 กูสิตัด กูสิหมั่น กูสิขยัน อันนี้เขาเอิ้นอันโลภแบบบริสุทธิ์ บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่น บ่ได้ไปจี้ผู้อื่น ทำด้วยความหมั่น ความขยันของเจ้าของ นี่ โอ้ เว้าเรื่องตัดอ้อยนี่ อยู่บ้านอาตมา ผัวเมียหลายคู่มาพักมานอนมาอาบน้ำอยู่วัดนี่ล่ะ มาแต่บ้านกวด หลวงพี่ อันฉันขออาบน้ำแหน่เด้อ เอ้ย บ่ว่าฉันดอก อันหลวงพี่ ผมขออาบน้ำแหน่เด้อ โยมอยู่บ้านใดน่ะ อยู่บ้านกวด พอดีมารับจ้างตัดอ้อย อยู่ท่งไฮ่ท่งนา บ่มีน้ำอาบ ก็เลยมาอาบอยู่วัด เอา อาบโลด ก็เลยถามข่าว โอ้ย คนหมั่นตัดอ้อยนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ ญาติโยมเทิงผัวเทิงเมียมานอนตัดอ้อย หาเงินหาคำให้ลูกให้เต้า คันสองแฮงก็สิได้ 600 เด้ คันมื้อละ 300 นะ แต่ว่าโลภในเทื่อนี้ โลภอยากเอาขี้ดินเขา โลภอยากเอาของเขา โลภอยากเอานู่นเอานี่ ผู้มาวัดนี่ ยามวันพระนี่ ทอดไข่หลาย ต้มไก่หลาย อาหารหลาย ได้ไปแล้วเทโจก เทโตก ใส่ตาของเจ้าของนี่ อาตมาว่าเลย ผู้เพิ่นเขามาเขาก็อยากกินอยากทานคือกัน เจ้าของมาเจ้าของก็อยากกินอยากทานคือกันแน่ เป็นหยังคือสิเอาแต่เจ้าของแท้ คือบ่แบ่งผู้อื่นเพิ่นนำแน่ ผู้อื่นเขาก็อยากได้ ละบ่ได้โลภนี่แล้ว ก็ท่านสิซื้อเลขติเนาะ อันนี้มันบ่เดือดร้อนผู้อื่น อันนี้บ่เป็นหยังดอก อันแม่บุญหลาย อันนี้เป็นหยังเฮาบ่ได้เดือดร้อนผู้อื่น เนี่ย คันเฮา คันเฮาเดือดร้อนผู้อื่นนั่น มันโลภแฮง ตื่นมาแต่เช้าเป็นบุญที่ปัดมาเจอไลฟ์สด ปกติได้ยินแต่ในวิทยุ ยายเปิดฟังทุกวัน อนุโมทนาเด้อ โยมแม่มดกฎชกร เนี่ย นะ บัดนี้ คันฮู้เจ้าของมักโลภหลายนั่น ยายเอี่ยงเด้อ ยายเอี่ยงนี่ลาวไปเถียงกันกับหลวงพ่อเด้ กอไผ่ยายนกเอี่ยง ผู้ใดเคยฟัง กอไผ่ยายนกเอี่ยง ยายเอี่ยงนี่ลาวเป็นคนมีที่ดินนั่น ติดกับวัดเด้ โยม ผู้เฒ่าเก่าเนาะ บัดนี้เพิ่นก็ปลูกกอไผ่ไว้ ปลูกกอไผ่ไว้เป็นแนวเด้ แนวกอไผ่ แนวแดน บัดทีนี้ปรากฏว่าหลายฟ้าหลายปีไป กอไผ่มันออกหน่อบัดนี้ ออกหน่อออกลูก ออกหน่อออกผล จักว่าจักกอ จักว่าจักหน่อเนาะ จากอยู่แดนบัดนี้มันเกิดลามไปฮอดที่อยู่ในวัด ลามฮอดที่อยู่ในวัด บัดนี้ห้องน้ำเพิ่นยาคูนั่น บัดติดกับกอไผ่บัดนี้ อาบน้ำยามใดน้ำก็ไหลลงกอไผ่ อาบน้ำยามใดไหลกอไผ่ก็ออกหน่อหมดปี ผู้ใดเคยปลูกกอไผ่ คันฮดน้ำนี่ออกหน่อกินหมดปีเด้ อีเขียวลูกดกคืออีเขียวหน้านิ่นนั่นน่ะ นั่นแหละ บัดทีนี้ออกหน่อหมดปี เอาโยมบ่คิดเบิ่งว่ากอไผ่ 20 ปี 30 ปี มันสิกอใหญ่ส่ำใด กอไผ่ฮอด 20 ปีนี่มันขายลำได้พุ้นเด้ ลำมันใหญ่กว่าแขนอาตมาพุ้นเด้ เกิดแผ่บัดเนี่ย แผ่เข้าไปในเดิ่นวัด แผ่เข้าไปแล้วบัดทีนี้ เพิ่นก็ว่าที่ของเพิ่นซั่นตั๊วบัดนี้ ไทบ้านไทเมืองไปเว้าไปว่า ว่ายายเอี่ยงเอ้ย กอไผ่เจ้ามันลามเข้าไปที่วัด เคียดให้ผู้ใหญ่บ้าน เคียดให้ทายก เคียดให้ อบต. เคียดให้ฮอดหลวงพ่ออยู่วัด เนี่ย ญาติโยม ว่าเขาแหย่เขาดัน ว่าเขาจั่งซั่นจั่งซี้ เคียดให้เพิ่นยาคู บัดทีนี้ ลูกสาวอยากกินแกงหน่อไม้ไปหาสับ เณรน้อยพากันสับไปต้มกิน เคียดให้หลวงพ่อ เคียดให้เณรน้อย หลวงพ่อบอกว่า ที่เนี่ยมันเป็นที่ของข่อยเด้ยาย กอไผ่เจ้ามันเกิดขึ้นมา เคียดบักใหญ่บักน้อย กอไผ่เนี่ยมันกอไผ่ผู้ข้า คันบ่แม่นที่ยายเอี่ยงนั่น กอไผ่มันบ่เกิดดอก เพิ่นยาคู มันว่า มันต้องที่ผู้ข้า กอไผ่มันจั่งไปเกิดหั่น ผู้ข้าเป็นผู้ปลูกผู้ฝัง เพิ่นยาคูบ่จื่อบ่จำ สิเคียดให้ฮอดพระเขาตัดลำใส่ เขาสับหน่อกิน เคียดมีความโกรธ ด่าฮอดพระเจ้าพระสงฆ์ ผลสุดท้ายก็เวรกรรมนำไล่ เห็นบ่ นั่นเดียว นี่ล่ะเฮาท่านทั้งหลาย เฮาอย่าไปอยากโลภเอาของเขา มันบ่แม่นของเฮา คนนี่มันผิดกันเนี่ย โดยเฉพาะหมู่เฮือนใกล้กันนี่ผิดกัน ผิดกันนำแดน ใครเนี่ยแต่เฮ็ดกำแพงแล้ว คันบ่เฮ็ดกำแพงนั่นเว้ากัน ที่กูฮอดนั่น ที่กูฮอดนี่ เถียงกันมานื่นทื่นถึก แค่ ที่ดินบ่อนเดียวนั่นน่ะ คืบเดียวกะผิดกันบักใหญ่บักโตเด้โยม เกิดความโลภ เกิดความโกรธขึ้นในตนในโตเด้นั่น ฉะนั้นเฮาเฮ็ดจั่งใด เฮาฮู้ว่าเจ้าของโลภ เฮาให้ทานซะตั่วบัดนี้ ทานได้บ่ เอาทานไปข่มมัน เอาความสงสารไปข่มก็ได้ ยายเอี้ยงลาวแพงที่ จนว่าสุดท้ายลาวก็ถวาย วัดไปตั้ง 16 ไร่ ที่ติดวัดนั่นน่ะ กอไผ่ยายนกเอี้ยงนั่นน่ะ ลาวก็ถวายได้ ลาวเอาทานไปข่ม หมู่เฮาเจ้าข้อย เฮาทานได้บ่ น้อยๆนี่ เฮาทานได้บ่ ในใจเฮานี่ เฮาให้ทานได้บ่ คันเฮาโลภนั่น โลภอยากได้ของเขานั่น คันโลภอยากได้ของเขานี่ มันเป็นบาปเด้ มันบ่ได้เป็นบุญเด้ มันเป็นบาป น้อยเดียวก็เป็นบาป คันมีความโลภเด้ แต่ถ้าเอาด้วยความพอใจ เอาด้วยความยินดี ปลาบปลื้มปีติยินดี อันนี้มันเป็นบุญ สำคัญคนเฮามันบ่ ยินดีนี่แหละ ได้เงินเดือน 600 ก็อยากได้ 700 อยู่เนี่ย ได้ 700 ก็อยากได้ 800 อยากได้ 800 อยากได้ 900 อยู่นี่ นั่นแหละ มันเป็นซั่น มันมีความโลภอยู่นะ ญาติโยม เอาทานไปข่ม เอาทานไปฆ่าเด้ เอา มื้อนี้เวลาเป็นหยังคือสิหมดไวแท้วะเถาะ เฮ้อ เอา บัดนี้หลง บัดนี้ หลง ความหลง หลงตัวลืมแก่ หลงเมียลืมแม่ หลงอำนาจลืมตนเอง ใครมีอำนาจเนี่ยนี่ไล่อยู่จั่งซี้เด้นี่ ขี่ฝีขึ้นขี่ตะแหล่ หลงอำนาจ อย่าแต่ไปหลงอำนาจเจ้าของ เขาสวมหัวโขนให้ซื่อๆดอกนะ อย่าแต่ไปหลงเพราะว่านั้น เป็น อบต. ก็อย่าถ้าไปหลง เป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นกำนันก็อย่าไปหลง เป็น ส.ส. นี่อย่าไปหลง เรามีอำนาจ เราใช้ได้ ใช้อำนาจในทางที่ถูกต้อง เป็นพระนี่คือกันนี่อย่าไปหลง หลงว่าเจ้าของเป็นผู้วิเศษนี่ พระบินได้ติ พระเหาะได้ติ พระเป็นอรหันต์ติ อาตมานี่อรหันต์ หันซ้ายแล้วก็หันขวานี่ อรหันต์ หันแท้หันแนวนี่ ญาติโยม เฮาอย่าไปหลง ญาติโยมคือกัน แม่ขาวมื้อนี้เฮาอย่าถ้าไปหลง ขอให้เฮาสงบเสงี่ยม แม่ สงบเสงี่ยม บัดนี้เป็นจั่งใด เฮา โดยเฉพาะซุมแม่ขาวนี่แหละ แม่นอยู่ มอมหลงอีหลี บางคนหลงอีหลี แม่นวล แม่ขาวเฮาเนี่ย ซุมแม่ขาวเฮาทั้งหลายเด้อ มันต้องเป็นต้นแบบก่อน เฮาไปจำศีล เฮาไปรักษา ศีล เฮาไปฟังเทศน์ฟังธรรมดูๆเนี่ย บ่แม่ขาวก็ได้ แม่ฟังธรรมหลายๆเนี่ย ไป แล้วแต่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ มันสละได้บ่ ความโกรธเนี่ย ความโลภ ความหลงนี่ ฟังแล้วเนี่ย อาตมาว่าฟังนี่มันฟังได้ เทศน์นี่ก็เทศน์ได้ องค์เทศน์นี่ แต่ว่าบัดสภาวะนั้นมันเผชิญมานั่น มันสละได้บ่ มันถิ่มได้บ่ เอาไปใช้ได้บ่ ฟังธรรมกับเห็นธรรมน่ะ มันต่างกันเด้ มันบ่ค่ากันเด้ ฟังธรรมกับเห็นธรรมนั่น ปากนี่แต่เว้าอย่างดีเนี่ย โอ้ ฟังเทศน์ ดูซุมื้อ ฟังวิทยุซุมื้อ อาจารย์ทองใส อาจารย์หน่วยเพิ่นเทศน์โปรด หลวงพี่เอเทศน์บอก ประจำ ฟังประจำ ผู้ข้าฟังประจำ บัดนี้ฟังแล้ว เอาไปใช้นี่ เฮาสิเฮ็ดได้บ่ เอา นี่ ละความโกรธนี่ บ่ป้อยลูก บ่ป้อยหลานนี่ ลูกหลานเฮ็ดผิดพลาดปั๊บนี่ บ่จ่มได้บ่ บ่ป้อยได้บ่ เอา คันผู้ใดเฮ็ดได้ นี่มันจั่งสมกับการเป็นแม่ออกค้ำวัดค้ำวา แม่ออกฟังเทศน์ฟังธรรม บ่ป้อยให้ผัว บ่จ่มให้ลูกให้เต้า บ่ป้อยให้ลูกให้หลาน บ่สาปบ่แช่ง เฮ็ดได้บ่ บ่อนนี่ เอาไปเฮ็ด เอาเมตตาไปข่มไว้ เอาสงสารไปข่มไว้ เอาทานนี่ไปข่มไว้ คันผู้ใดเฮ็ดได้ ทำได้ ใจเบิกบานนั่น อาตมาว่า โยมผู้นั้นถึงธรรม อาตมาเทศน์ไปเทศน์มา เอ๊ะ มันสิเข้าความมันญาครูต้อมเพิ่นเทศน์ตั๊วนี่ ญาครูต้อมเพิ่นเทศน์ว่าจั่งใดเวที พระครูอันคงหยุดน่ะ เพิ่นเทศน์ว่า สละไม่ออก อันมนต์องค์นั้น มนต์องค์นี้ หันองค์นั้นบ่มา เป็นหยังคือบ่มา มนต์แล้วคือบ่มา โอ้ย เสียความรู้สึก มนต์แล้วก็บ่มาจั่งซี้แหละ พระนั่นรับปากโยมแล้วก็บ่ไป เสียความรู้สึก โอ้ย เครียด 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 คันเป็นจั่งซี้ กูบ่ทานดอก 5,000 กูใส่ 3,000 พอ โอ้ ได้ยินแต่ญาครูต้อมเพิ่นเว้า ทางเพิ่นเทศน์เพิ่นเว้า คือจั่งเพิ่นสิเว้าเล่นนี่ล่ะ แต่เพิ่นต้องเว้าอีหลี ก็คือจั่งเว้าอีหลี คือจั่งเว้าเล่นล่ะ อาตมาฟัง บัดที่นี่มนต์อาจารย์ทองใสแล้ว อาจารย์ทองใสบ่ได้ไป เครียดบักใหญ่ บักน้อย โอ้ นี่แต่ละฟังธรรมซื่อๆ แต่ว่าหากบ่ฮอดธรรม ผู้จั่งซี้ บ่หลงดอก จะไม่เป็นมาอยู่นะ เสมอต้นเสมอปลายอยู่ นี่บ่เอา ฟังแล้วบ่เอาธรรมไปใส่ มันยังมีความเครียดอยู่ว่า โอ้ มนต์แล้ว บ่ไป เอา พระกะติดธุระเนาะ หือ จักสิเผาผีเผาสาง จักสิป่วย จักสิไข้ จักสิอีหยังเนาะ มันก็ไปบ่ได้หมดดอก แต่อาตมารับงานเทศน์ไว้ก็ยังไปบ่หมด ก็มีรับปากเขาไว้ก็แล้ว แต่ว่าน้อยมาก เรามีเหตุจำเป็นที่เราไม่ได้ไปเด้ บ่แม่นเฮาบ่อยากไปเด้ คันมนต์เทศน์นี่อาตมาอยากไป อยากไปสู่งานเอาโลด แม่นวลมนต์เทื่อหนึ่งก็บ่ได้ อาตมาไปไสละรอบนั้น นั่นก็บ่ได้ เป็นนั่น นี่ล่ะ อันโยมพ่อออกแม่ออก พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ฉะนั้นเฮาท่านทั้งหลายเอาไปใส่ให้มันได้เด้อ เอาไปใส่ให้มันได้ มื้อนี้เทศน์ในการละความโกรธ ละความโลภ แล้วก็ละความหลงเด้ ละให้มันได้ ลดละให้มันได้เด้อ เอาไปใส่ หลงเอาหยังไปครอบครอง เอาสติไปข่มมันไว้เด้อ ญาติโยมคุณพ่อคุณแม่ เอาละโยม กาลเวลาก็เดินทางมาฮอด มาถึงบ่อนจอดบ่อนสุดท้ายแล้ว ญาติโยมพี่น้อง บัดนี้สรุปว่า เราท่านทั้งหลาย ละความโกรธ ละความโลภ ละความหลง ละความโกรธ เอาเมตตาเข้าไปครอบงำมัน บัดทีนี้ละความโลภเอาทาน ละความหลงเอาสติ ไปครอบไปงำเด้อ หลงนี่เป็นตาเทศน์โยม ความหลงนี่ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน สร้างบุญสร้างทาน คนศีลคนทานนี่ เป็นหยังอันฟ้านี่คือต้องการแฮงแท้หือ เทวดานี่คือต้องการแฮงเนี่ย เนาะแม่จุ๋ม เป็นหยังเทวดาคือต้องการแฮงแท้ คนประเภทนี้ น่าสิอยู่ น่าสิเอาไว้ซะก่อน เทวดาก็ได้ ฟ้า ก็ได้ ฟ้านี่เอาไปไวโพด ฟ้านี่เอาคนที่กำลังหมั่นสร้างหมั่นเฮ็ดหมั่นทำนี่ เอาไปไวหน่อยหนึ่งบ่ะ อาตมาว่า น่าสิรอซะก่อน พวกเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่มันตายไวตั๊วละเนาะ ของเคี้ยก็อัน ไปวัดนี่ของเคี้ยอัน บางยาปืดก็ล้มแล้ว คันพวกกินเหล้าเมายาจี้ปล้นคนทั่วไป ขี่รถมอเตอร์ไซค์ล้มแก่นั่นล้มแก่นี่ ปีนท้องแกว่าจักตลบ ฮอดบ่ตายจักเทื่อ บัดคนไปวัดไปจังหัน ไปถือศีลกินทาน คนมีศรัทธานี่ ซุมนี้บัดตายไว โอ้ อาตมาคิดพิจารณาเบิ่งแล้วนี่ มันเป็นจั่งซี้ตั๊ว พวกใดใส่บาตรเป็นประจำ พวกใดทำบุญเป็นประจำ ไปอัน ทงไปทาไปของเชียร์หนามซื่อๆ ก็ล้มทวนเจ็บเป็นเอ็นอุย ล้มแล้วฮอดบ่ได้คืนก็มี ผู้ลางคนก็ได้ มันเป็นจั่งซั่น คันคนศีลคนทานนั่นน่ะ มันมักเป็น บักพวกขี่มอเตอร์ไซค์แอ่น แอ่น แอ่นยอมบ้านละ บ่ล้มจักเทื่อ บ่ตายจักเทื่อ ชาวบ้านเขาสาบเขาแซ่ง เขาปล่อยน้ำก้น ฮอดบ่เป็นจักเทื่อ ฮอดบ่อันนั้นจักเทื่อ นั่นแหละ ญาติโยมท่านทั้งหลาย นี่ล่ะ เบิ่งแล้วฟังแล้วมันก็เป็นตาหน้าเบื่อเนาะ หมู่เฮาเจ้าข้อย เพิ่นว่าผู้ดีตายหน้าลายยัง มันสิแม่นอีหลีล่ะ ผู้ดีตายหน้าลายอาจสิยัง ทรัพย์สมบัติว่านั้นมันบ่แม่นของเฮา เพียงแต่หยิบยืมเขา ชั่วประมาณมาใช้ แนวเฮาสิเอาไปนำได้ ข้อกองคือกองบุญทุน ก็รอมื้อนั้นมื้อนี้สิทำสร้างดอกส่วนดี บ่เป็นท่าดี ดีมีโอกาสกระทำไป ยามชีวาตักษัย ขาดส่วนบุญกระต่ายด้านหน้า อันมื้อวานกับมื้อหน้า มื้อนี้หนาประเสริฐกว่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย เมาแต่นำความชั่ว จ่อมื้อตายจังสิสร้างบ่ทำได้ดอกพ่อเอ้ย นั่นน่ะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอมื้อนั้นมื้อนี้ ทรัพย์สมบัติว่านั้นมันบ่แม่นของเฮา มารับปริญญาหลานอยู่อุบล โอ้ รับปริญญาก็เปิดฟังที่แม่บัวไหล ทรัพย์สมบัติว่านั้นมันบ่แม่นของเฮา เพียงแต่หยิบยืมเขาชั่วประมาณมาใช้ แนวเฮาสิเอาไปนำได้คือกองบุญทุน ก็รอมื้อนั้นมื้อนี้สิทำสร้างเฮ็ดดี บ่เป็นท่าดีๆ มีโอกาสกระทำไป ยามชีวาตักษัยขาดส่วนบุญกระต่ายด้าน อันมื้อวานกับมื้อหน้ามื้อนี้หนาประเสริฐกว่า เมาแต่นำความชั่ว จ่อมื้อตายจังสิสร้างบ่ทำได้ดอกพ่อเอ้ย เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นการทำความดีเราอย่าได้ไปรอ ญาติโยม บ่ต้องรอ มีโอกาสเฮ็ดไป มีโอกาสกระทำไป นี่ มื้อวานนี่ไปโฮมบุญ ไปซอยบุญยายเย็น แม่บานเย็นตาทอง ซุมื้อนี่ตี 5 บ่ได้ตื่นมาคอมเมนต์ละปั๊บ นมัสการท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ทันทีเลย บัดนี้บ่มีแล้ว เป็นสังแล้ว บัดนี้ นี่ล่ะญาติโยมเอ้ย ที่เว้านี่บ่แม่นหยังดอก อ่อนซ้อนคุณงามความดี อ่อนซ้อนเจตนาผู้เพิ่นฮัก เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮา อาตมาไปจุดธูปหน้าโลงมื้อวานนี่ โอ้ย เทิงสิฮ้องเทิงสิไห้ จั่งใดตื้นตันขึ้นมาโลดแม่จุ๋ม อัน แม่อันบัวไหล แม่อันนวล เอ้ย แม่อันสุพี ตื้นขึ้นมาเลยแม่ คิดเห็นอันยายบานเย็น แม่บานเย็น จั่งใดอันจุดธูปขึ้นแล้ว สิฮ้องสิไห้เอาโลด เห็นหลานเพิ่น เห็นผัวเพิ่น โอ้ย เนาะ ซั่นดอก อ้าว ซั่นดอก ไป ต่อไปข้อยก็สิตายคือเจ้านี่ล่ะ ที่ไห้ที่น้ำตามันออก ที่มันตื้นตันใจนี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าปลื้มในเจตนาเพิ่น แม่นวล ปลื้มในเจตนาของเพิ่นที่เพิ่นมีต่อเฮา เฮาบ่แม่นลูกแม่นเต้าเพิ่น เพิ่นก็ยังฮักเฮา เฮาบ่เป็นลูกเพิ่น เพิ่นก็ยังฮักเฮา เฮาบ่แม่นหลานเพิ่น เพิ่นก็ยังฮักเฮา ไปหาว่าซั่น ฝากนั่นฝากนี่ แต่อาตมาก็ซ้าไปหน่อยหนึ่ง ซ้าแนวใด อาตมาคิดในใจอยู่ โอ้ย สิเอาของชิ้นนี้ไปให้เพิ่นก่อนนะ จักชิ้นหนึ่ง แต่บังเอิญจังหวะและเวลานั้น บ่ได้ไปเทศน์แถวนั้นจักเทื่อ เลย บ่ได้ให้จักเทื่อ เลยซ้าไปหน่อยหนึ่ง ได้แค่คิด แต่หากบ่ได้ให้ นี่ล่ะ เลยบ่มีโอกาสได้ตอบแทน บ่มีโอกาสได้ให้ ฉะนั้นคำว่าให้ คำว่าตอบแทนนี่ อย่าไปรอเด็ดขาด ญาติโยม ผู้ใดสิให้อันใดก็ซ่าง เฮาจำเป็นนี่ เฮาบ่จำเป็นต้องให้หลาย หรือว่าให้อิหยังมากมายเด้ ขอแค่เรามีใจ โยมแม่จุ๋ม แม่สุพี คนเฮาคันมันมีใจต่อกันนี่ ใจดีใจงามนี่ คันใจบ่เกิดนี่ ญาติโยมไปฟังเทศน์บ่ได้ โยมสิไปฟังเทศน์ฟังธรรมได้ โยมต้องมีใจ ซะก่อน ต้องมีใจเป็นศรัทธา พระพุทธเจ้าตรัสในสัมปรายิกัตถประโยชน์ข้อที่หนึ่งว่า ศรัทธาสัมปทา จ้า แม่นจ้า มีก็ฟ้าวเฮ็ด ถูกต้องแม่สังวาลย์ โยมสิไปฟังเทศน์ได้ โยมมีใจ โยม เมื่อเฮาไปฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วนี่ เฮาเอาประโยชน์จากการฟังนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันเฮาให้มันได้ นี่ล่ะ เล็กๆ น้อยๆ สิ่งที่เฮาสามารถให้ได้ เฮาให้ ของมีค่า สิ่งที่เฮาสามารถให้ ได้ เฮาให้ ด้วยความตั้งใจ โยมจำไว้เลยว่า การให้อะไรใครสักอย่าง วัตถุนั้น สิ่งนั้น อาจจะไม่มีราคาสำหรับเรา อาจจะไม่มีค่าสำหรับเรา แต่มันมีคุณค่าและมีค่าสำหรับคน อื่น นี่ล่ะ อาตมาถึงอยากได้ให้ โยมพ่อโยมแม่ มื้อวานนี่ไปเล่นบ้านหนองเพชร บ้านบัวทอง ก็เลยว่า แม่ ได้เข้าบ่ ได้ไปถาม ตะกี้ตะก่อน ตะเป็นบ่าวส่ำน้อยนั่น ไปอยู่หั่น ตั้งแต่ 18 19 20 นั่น ไปอยู่หั่น อยู่บ้านหนองเพชรบัวทอง ไปกินอยู่หั่น นอนอยู่หั่น ไปใช้ชีวิตอยู่หั่น กินอยู่หั่น นอนอยู่หั่น เล่นอยู่หั่น ญาติโยม อีพ่ออีแม่ ไปกินอยู่หั่น ไปนอนอยู่หั่น โอ้ย แม่ๆ เพิ่นก็ดีหลาย หาข้าวหาน้ำให้อยู่ให้กิน เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้อยู่ให้กิน ไปอยู่นำเพิ่น กินนำเพิ่น เพิ่นฮักคือลูกคือเต้า ก็จะแม่นดีหลาย เลยไปขอเข้าเพิ่น อันแม่ สะดอก พอดีสิเป็นบุญผะเหวดเด้อ วันที่ 7 มีนาคม 7 มีนา ได้เข้าได้น้ำกันบ่ พอได้อยู่ดอกมอม พอได้อยู่ได้กินได้ทานอยู่ มาเอารถลูกพะนะ โอ้ย จะแม่นดี พอดีสิเป็นบุญผะเหวดวันที่ 7 มีนาคม นั่นน่ะ ก็เลยสิได้ไปเอาเข้านำเพิ่น นั่น เพิ่นยังให้ นั่น สิ่งที่สามารถเพิ่นให้ได้ เพิ่นให้ ทำบุญนี่เฮ็ดบ่อั้น เพราะหยัง เพราะอยากได้ให้ คุณค่าราคากับคุณค่าทางใจ บ่เท่าคุณค่าทางใจดอก แม่น แม่นอีหลีโยมแม่กัญญาพัฒน์ วันที่ 7 มีนาเด้อ บุญผะเหวดบ้านโคกลาม เนี่ย นี่ละญาติโยมพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนี่ คำว่าให้นี่ เมื่อวานนี่อาจารย์อำนวยถาม ใครผู้ใดได้ฟังเทศน์แหน่เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่อาจารย์อำนวยว่าถามหลวงพี่เอว่า หัวใจของการให้ทานนี่มันคือหยัง แขกก็มีหัวใจ คนก็มีหัวใจ หมามันก็ยังมีหัวใจ ฉะนั้นเหตุคันว่ามันมีใจ หัวใจของการให้ทานคืออะไร พะนะ เราถาม แม่ น อาตมาคิดบักโดน หัวใจแห่งการให้ทานคือหยัง คันว่าให้ไปแล้วได้หยังนี่มันตอบง่ายเนาะ หัวใจของการให้ทานนี่ญาติโยม โยมผู้ใดเป็นผู้สละเงินตรา สละวัตถุ เข้าของ สละสิ่งต่างๆ หัวใจ ของการให้ทานของเฮานั้น เราจะเป็นคนที่ไม่มีความตระหนี่ในใจ คันผู้ใดขี้ถี่นี่ทานบ่ได้ดอก ให้บ่ได้ คันผู้ใดขี้ถี่นี่ให้บ่ได้ ทานบ่ได้ แม้แต่เข้าเม็ดเดียวก็ให้ทานบ่ได้ แม้ตั้งแต่เงินบาทเดียวก็ให้ทานบ่ได้ นั่นคนขี้ถี่ ได้ฟังอยู่ขาน้อยนะ สาธุ ถ้าเฮาขี้ถี่ยามใดแล้วนั่น ให้ทานก็บ่ได้ ไม่ออก เสียโลด ให้ทานบ่ได้ดอก มันย้านเหมิด ย้านแต่เหมิด ย้านแต่เปลือง เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่ให้ทานแล้วเนี่ย เราสละซึ่งความตระหนี่ออกจากใจของเจ้าของ คันผู้ใดบ่มี ขาดความตระหนี่ หรือความตระหนี่มันหมดไปแล้วเนี่ย มันมีแต่อยากให้ มีแต่อยากเฮ็ด นี่ละญาติโยมพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ให้ไว้ บุคคลใดที่เขาดีต่อเฮา เฮารักษาเขาไว้ให้ดีที่สุด เฮาอย่าไปทำลายเขา นั่นล่ะ คนที่เขาเคยซอยเหลือเฮา เคยให้กำลังใจ ที่เขาดีต่อเฮา เวลามีทุกข์มียาก มีความเดือดร้อน เขาสามารถอยู่เคียงข้างของเฮาได้ หมายความว่าคนคนนั้นเขาดีต่อเฮา แล้วเฮาเนี่ย อย่าไปทำลายเขา อย่าไปทำให้เขาเสียใจ จงรักษาเขาไว้ เหมือนกับเรารักษาของที่มีค่า เพราะคนที่ดีกับเรานั่น เขามีคุณค่ากับเราแล้ว คุณค่าทางราคาไม่เท่าคุณค่าทางใจ คือจังโยมแม่กัญญาพัฒน์เพิ่นว่า นี่แหละญาติโยมนะ รักษาความดีเหมือนกับเกลือรักษาความเค็ม และโยมสิบ่เสียใจทีหลัง ถ้าโยมได้เฮ็ดได้ทำแล้ว โยมจะไม่เสียใจทีหลัง บางคนนี่บ่ได้เฮ็ดดีกับพ่อกับแม่ ไม่ได้ทำดีกับคนที่เรารักเลย พอแต่คนเจ้าของฮักเจ้าของตาย ต้องมาเสียใจ ต้องมาฮ้องไห้ แม่ เขาขอโทษ พ่อ เขาขอโทษ คันฮู้ว่าจังซี่ เขาบ่เฮ็ดดอก เขาขอโทษที่เขาเป็นลูกบ่ดี เขาขอโทษที่เขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่ดี เขาขอโทษที่เขาบ่ได้ตั้งใจ ขอโทษที่ตั๋วแม่ บ่มีประโยชน์ ฉะนั้นตอนเรายังมีชีวิตอยู่นี่ ทำดีกับใครก็ได้ ทำดีกับพ่อกับแม่ อาตมาเห็นบ้านอันหนึ่ง ผิดกันกับพระ ผิดกันกับพระ พระเฮ็ดอีหยังก็ผิดเหมิด หมอนขาดพระขายกัน ขายถิ่มก็ผิด ของฮ้างพระขายก็ผิด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผิดเหมิด แม่นค่ะ คนดีจริงใจ หายาก ถ้าเจอแล้วควรรักษาไว้ให้ดี แม่น บัดนี้ซังพระ ซังพระแล้ว บัดทีนี้ไล่พระหนี พอตะไล่พระหนีเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ลาวตาย พอตะลาวตายปั๊บ บัดนี้ พวกที่ผิดกันกับลาวเนี่ย พวกซังลาวน่ะ พวกไล่ลาวหนีน่ะ ไปขอขมาลาว ขอโทษขออภัยที่ไล่หนีจังซั่นจังซี่ มีประโยชน์ คนเฮานี่ให้อภัยกันนี่มันต้องให้ตั้งแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เป็นหยังคือบ่ทำดี ตายแล้วจะมาเสียใจทีหลัง บ่ ตายแล้วจะไม่มีคำว่าเสียใจ อาตมาบอกเลย จำคตินี้ไปเลยว่า ถ้าเราทำดีกับใครแล้ว เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ย ตายไปนี่บ่ต้องเสียใจ ไม่ต้องร้องไห้ บ่ต้องร้องไห้ มันเสียเวลา ไม่มีประโยชน์ เนี่ย บ่มีประโยชน์ คันสิขอโทษนี่ ขอโทษตั้งแต่เขายังมีชีวิตอยู่พุ้น ให้อภัยก็ให้แต่เขายังมีชีวิตอยู่พุ้น ทำดีก็ทำตอนนั้นเลย อย่าปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานไปแล้วจะมาเสียใจทีหลัง บ่ต้องเสียใจ อาตมาเคยเทศน์บอกหลายเทื่อแล้วว่า ลูกเต้าท่านใด เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ดูแลพ่อแม่ดีแล้ว โยมบ่ต้องเสียใจ ดอก ไม่ต้องร้องไห้หรอกในเวลาที่พ่อแม่ท่านจากไป เพราะว่าโยมทำดีที่สุดแล้ว ทำดีต่อพ่อต่อแม่ โยมทำดีที่สุดแล้ว โยมไม่ต้องเสียใจ รจนาบ่ต้องเสียใจ ลำไพบ่ต้องเสียใจ นั่นล่ะ เพราะเราทำดีที่สุดแล้ว เราให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปเราไม่ต้องเสียใจเป็นอันขาด ญาติโยมพี่น้องอันเป็นที่รักทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การทำความดีนี่ เริ่มซะ อย่างน้อยเนี่ย เราไม่มีอะไรที่จะให้ ญาติโยมบ่มีเงินมีคำให้ บ่มีวัตถุทานให้ บ่มีสิ่งของที่จะให้แม่น้องเอก เราให้ใจคนนั้นก่อนนะ ในสังคหวัตถุสี่เนี่ย มันจะมีอยู่สี่ข้อ หนึ่ง ทาน สอง ปิยวาจา สาม อัตถจริยา สี่ สมา นัตตา โดยเฉพาะข้อที่ 3 ปิยวาจา การให้กำลังใจ การพูดจาไพเราะ การที่มีเจตนาดี นี่แหละ มันก็ยังเป็นบุญแล้วเนี่ยโย ม เป็นบุญแล้ว เป็นเจตนาที่ดีแล้ว เนี่ย ใจเฮาให้มันได้ ญาติโยมพี่น้อง คันใจบ่ได้ กุศลก็บ่เกิด บุญก็บ่เกิด ปากก็ไปว่าจำศีล จำศีล ปากก็ว่าไปสวดมนต์ แต่ว่าใจก็คึดฮอดผัวอยู่บ้าน อันนี้ใจเฮาวางบ่ได้ ใจเฮาปล่อยบ่ได้ ปากเว้าคือกัน กูนี่ตั๊ว ไปจำศีลน่ะ กูนี่ตั๊ว ซวนหมู่นั่นน่ะ กูนี่ตั๊วหัวหน้าทำวัตร คันบ่มีกู มันสิมีแม่ออกซุมนี้บ่ แต่งผ้าขาวยามเช้าก็แม่นกู ไปวัดก่อนหมู่ก็แม่นกู ถูศาลาก็แม่นกูนี่ตั๊ว ผู้ใดสิท่อกูในบ้านนี่ คันบ่มีอีนี่ มันสิเป็นบุญเป็นทานบ่ นั่น ก็แม่นอยู่ล่ะ ก็บ่มีเจ้าก็บ่เป็นบุญเป็นทานล่ะยาย เจ้าก็เป็นผู้เต้าหมู่ต้อนหมู่ บ่ทันพอข้าวบัดนี้ เว้าพื้นหลวงพ่อ เอ้ ย หลวงตานั่นน่ะ จะว่าเป็นอีหยังดอกสูบ เขาก็นึ่งมาให้ อันใดอันใดเฮาก็นึ่งมาให้ ผ้าจีวรก็บ่ฮู้จักซัก เหม็นกุยตึงๆ อยู่ เหม็นก็เหม็น ย่างสากบ่แห้ง อีมน น้ำก็จะบ่อาบแม่นดอก กุยก็กุย หลวงตาก็ได้ จะแม่นโพดแม่นเพ้อ จะจั่งซี้ หมานั่นจะว่าสิเจียอีหยังกะดอกกะเดี้ย เจียตะพึดตะพือ สกปรก ย่างไปไสก็มีแต่บ่อนเจียหมา สกปรกจั่งหยังนี่ เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดบ่คือหลวงตานั่นน่ะ โอ้ย วัดก็บ่ทำ บ่ปัดบ่กวาด ขี้นกพิราบอากลากอยู่ นั่น ปานนั่นละว่าเข้าวัด ปานนั่นละว่าถือศีล ปานนั่นละว่าเป็นแม่ออกค้ำ เว้าพื้นแต่หลวงพ่อ นั่นศีลข้อสี่มันรักษาบ่ได้ เพราะหยัง เพราะว่าใจบ่ได้ ใจให้มันได้ หมู่เฮาเจ้าข่อยนี่ คันใจได้ ใจดี ใจงามแล้วนี่ บุญมันเกิ ด ซั่นตั๊ว บุญมันเกิด นี่ เพราะฉะนั้นใจเรามีศรัทธา ศรัทธาสัมปทา เรามีใจ ทำจิตใจให้มันว่าง คำว่าใจให้มันว่างนี่ บ่ได้มีมลทินแนวใดทั้งสิ้น นั่นล่ะ แล้วถ้าเฮาใจดีใจงามแล้ว โอ้ย พี่น้อง มันเป็นบุญ เป็นกุศล เป็นประโยชน์โสตถิผลแก่เฮานี่ละ ศรัทธาญาติโยม คุณพ่อคุณแม่ ฉะนั้นแล้ว ตอนยังที่มีลมหายใจอยู่ ถ้าจะทำความดี รีบทำ รีบเฮ็ด รีบสร้าง ทำผู้ใดก็ได้ เฮ็ดกับผู้ใดก็ได้ โดยเฉพาะเฮ็ดกับบุคคลอันเป็นที่รักของเฮา เฮ็ดแล้ว ทำแล้ว มันจะเกิดผลดีต่อเฮาเอง คุณค่าทางราคาไม่เท่าคุณค่าทางจิตใจ